من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Muákada nogoríbou tuáñráre Allah subhanahu wa taala ye bekaror sáñte tuáñrár kosóm ókkolor máze. ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Ar lekin muákada goríbou tuáñráre cis uánor sáñte ziyán tuáñrár kolób ókkole hamaiyé. Yáni córiyotor máze kosóm tin kisím asé. Ek kisím kosóm yamín logwu. Yamín logwu hoóde zibá dilor máze honó erada de kosdó notáki fúde mukóttu hotún sóonor alfas hoói félon, "Walla, la walla." Ei yíanor máze Allah taala ye tuáñráre muákada nogoríbou, yíanot guná yó nái, kaffara yó nái. Ibá óilde yamín logwu. Dusára kisím óilde yamín gomus, ziyán niki giyóide zamanat ekkán ham nogoró, yíanoré misá zani fúniyoré soon gorón goijjé hoói, yátoba goijjé de ham ekkánoré zani fúni dilor máze kosdó zani nogoró hoói soon gorón, yíanor máze kaffara notákile yó tuáñrálla guná lekíbou, muákada goríbou. Tin nombor máze yamín munakida, ainda zamanat ekkán ham hámaka goríbou hoói kosdó gorí dile soon goijjé, yíanoré nogoré, yátoba nogoríbou hoóiyoré dile erada gorí, kosdó gorí soon goijjé, biccác di, yíanoré goijjé. E súrotor máze yó tuáñráre muákada goríbou, guná lekíbou. Éilla kaffara, mogor kaffara di félaito tákile Allah subhanahu wa taala ye maf gorí dibou. Yíanor máze kaffara asé, guná nái, kaffara di félaito tákile. والله غفور حليم. Ar Allah subhanahu wa taala becá-becí maf goróya, becá-becí bordac goróya, sóbor goróya. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر. Ói manúic ókkolólla zetará soon goré, يؤلون mani يقسمون, nizor bou ókkolóttun. Yáni nizor bou ókkollói notákibou buli hoói, jemá nogoríbou, wotí nogoríbou hoói soon goré, ítaralla 4 mac rukí tákonnán córiyotot ejazot asé, 4 macóttu ar bicí noó. فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Tói zodi manúic ín luthi aiccé dé tákile, yáni nizor bou ókkollói jemá nogoríbou hoói soon gorí 4 mac foijjonto, 4 macór age ítara abar jemá goijjé dé tákile, Allah subhanahu wa taala ítara ekkán golot soon goijjíl dé, hálal jinis bou, ar bour hók mari félaibóu buli hoói, wotí nogoríbou hoói, e golot yíanottú luthi aiyére abar jemá goijjé dé, sóhi aiccé dé yíanolla, ítarar golot yíanoré Allah subhanahu wa taala becá maf goróya, bicí maf goróya, bicí rahmot goróya. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Ar ítara bou ókkollói nomilibóu hoói soon goijjé dé, íbat lagatar zodi nomili ekkuare 4 mac aró bicí giyé goi dé tákile, íbar máze ekkuare talakor erada gorí félaito tákile, tói becók Allah subhanahu wa taala bicí fúnoiya, bicí zanoiya. Yáni ítara hoiyé dé hoindila yíano fúnoiya, fúinne, ar hon erada loiyóre hoiyé ekkuare talakor erada gorí félaito tákile, yíano zani, zainne, bicí zanoiya, bicí fúnoiya. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Ar sári diya giyé dé maiyafuain ókkol, zetará háiz ó, ítara nizor nofs ókkolóre rukí rakíbou tin háiz foijjonto, e zamai foóila uwáttun areggúa zamai loón, areggúa zamailoi hotá hoónottun. Mani foóila zamairé eri di areggúa zamailoi hotá yó nohoibóu, areggúa zamai loiyó nofaríbou. Tin háiz foijjonto entezar goríbou, rukí tákibou. Tói yíantu háiz óde maiyafuain hoóa giyé dé, háiz nóode ítaralla hókum yían noó. Kiyá háiz nóode ítaralla tin háiz keéngorí hoibóu? Tói háiz nóode maiyafuain ín tin kisím. Ek kisím óilde bicí burá óigiyé dé háiz bonoiyé, ar kisím óilde bicí gura, nabalek táite uroddíye, baf neká kobul goijjé, woli amore, ódede nabalek táite talak óigiyé goi. Tói háiz nóoilé ítara keéngorí tin háiz guzaribóu? Ítarar hókum óilde 3 mac guzaribóu. Indila areggúa maiyafua háiz nóodde, yáni baicca feçot óiyoré talak diyé dé tákile, íba háiz noór, íba tin háiz guzari nofaríbou, íbar muddot óilde, iddot óilde, baicca zibá feçot táite talak diyé, íba duniyar máze biyai dé foijjonto. Ziyánoré niki sura Talakor 4 nombor ayate sáf gorí wazahat goríyoré boyan gorér. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم. Ar ó maiyafuain ókkol zetará maayus ói giyé goi háisottún, mani bura óiyore háis uçi giyé goi tuáñrar bou ókkolor bútore. إن ارتبتم, zodi tuáñra cók goródde óite gile, keéngorí iddot guzoribóu, háis nuailé, en hoi, ítarar iddot hoindila óibou. فعدتهن ثلاثة أشهر. E maiyafuain ínolla bóliyore ítarar iddot óilde 3 mac. واللائي لم يحضن. Ar ó maiyafuain ókkol zetará háis awwalan cúruttu dóra noó. Ín honnín buzái de gura táide, biya tóile ebbe bicí gura, zibá háis noó, ar uggúa bicí bura ói giyé, zibá háis bon ói giyé. Ítarar talak diya giyé de óite gile ítarare, ítarar talakor muddot óilde 3 mac, tin háis noó. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Ar ulatul ahmal, hamol ala maiyafuain ókkol, mani bacca feçot tákite talak diya giyé de índila maiyafuain, ítarar iddot óilde, ítarar, mane, muddot óilde, ítara, ítarar hamol ókkolore féla fán, fuain biyai de fán, bacca ó fán. Tóile hotá yíanottú buzá zadde, والمطلقات يتربصن بأنفسهن hoódde, ói talak diya maiyafuain zetará háis ó ítara. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. Arekkán hukum, ze maiyafuaindóre talak diya giyé, e talakor thaim yíanot hálal noóibou, jaiyes noóibou ítaralla luwai rakónnan cis uánoré, ziyán Allahu subhánahu wa taálaye foida gorí diyé ítarar rehém ókkolor madé, zibár madé bacca ó íbat, zibáttu háis noóile íbat. Maána, talak diya giyé, íbattú bacca feçot óiye, bacca feçot ói baade cúrur madé zamaiye hoi no fare, bouwainde hoi fare. Háis óile bouwainde hoi fare, hukum ín maiyafuaindór sáñte hás. Zamaiye hoi no fare, íbaye hoi fare bacca feçot óiye de, íbaye luwai félon, bacca noó buli hoi bacca félai di, ítarar átottú toratori dái zaibálla goi. Yáto háis noóiyore, háis óiye hon, toratori tin háis guzoriyore neeli zaibálla goi. Yáto háis óiyoré noó hon, ítar átor madé bec thaim tákiyore ar baritaloi táki fare né yían saibálla. Zendila óibou, háis noóiyore háis óiye hon, háis óiyoré noó hon, bacca feçot óiyoré noó hon, yían e mutallaka maiyafuain ín iddot guzoredde thaimot ítaralla jaiyes noóibou. Zodi maiyafuain ín Allar de ahérotor uore iman raké de óite gile, yáni Allar hákam ín mana foré, no manilé kiyamotor din azab óibou, gozob óibou, en hoi biccác goré de maiyafuain óile. Yíantu koit yían, en no, córiyate Islamiyar madé mumena óile talakor iddotor madé ín luwai no faribóu de, gair mumena óile faribóu, mofhume mukhalef, nauzubillah, en no. Yían mumena ókkolla codid hukum en hoiyé de. Zodi gair mumena óile yó ítaralla jaiyes nái, córiyate yían jaiyes hoiyé, en hoiyóre honíkka mofhume mukhalef niyalailé sóhi noóibou. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. Ar e maiyafuain zínor talak diya giyé ítarar zamai ókkol, buulatun iba baalunor jama zamai ókkol. Mane, ahaqqu bicí hókdar, biraddihinna, e talak diya giyé de maiyafuain ínoré abar ítarar nekár madé luthai anon, talak diyé de morotfuain de, fi zalika, ai fi zalikal wakt. Iddot guzorer, talak diyé, iddot guzorer. Aijjó iddot furai no zagói tin háiz. Ér bútore zodi zamai ókkole ítarallói rojaat gorí, tuáñráre añára ódode nekár madé rakír, mane, zeén ógi ógi ói, tuáñre ódode aññí nekár rakír hoi, nekár madé anonnán, ítarallá hók bicí, maiyafuaré luthai anon. Toi yíanttún iddot guzori no zaite, luthai ainné de óite gile talake roji óibo, noiya mohór diya no foribó, noiya neká yó gorá no foribó. Zodi iddot guzori giyé tin háiz, íba bainuna sugra zibá néki hoór, ek talak bain óibo, yárbaade zodi abbar neká tainto mone hoilé, íbattú noiya neká, noiya mohór diya foribó. Zodi índila tinnó giyé goi de óite gile, ettór madé noiya neká, noiya mohóror age areggúa zamai di, areggúa zamaittú zodi ere iba córiyot mozin milmilaf ói, córiyot mozin sarasari ói dite gile, tói baade nika gorí faribó, iba óilde bainuna kubura. Tóile ehón talak roji hoódde iddot guzoribar agottún, fúrai zaibar agottú, zamaiye bouinore louthai anonnan zamailla hók beci. Fi dalik, mani fi dalikal wakt, fi dalikal idda, muddot guzor diya. In aradu islaha, zodi zamaiye bouaindore abar louthai ane diyan eslar niyot ói dite gile, cúndor gorí táiballa ibar hók ada goríbo, nizor hók ada óibo, éilla gorí ere zodi erada goijjé dite gile, ítarare nuksan foóñsaiballa areggúa zamai loi no fare fán, nuksan goríballa no. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Ar maiyafuaindolla bóli ere oindila mesal zin ítarar uore ma'rufor sáñte. Yáni maiyafuaindolla hók asé zamai ókkolor uore, zendila zamai ókkolor hók maiyafuaindor uore táke. Yáni zamai ókkole maiyafuar nan o nofka, zin niki rehen sehen, zedún niki asé, iín morotfuaindor uore hók, maiyafuaindolla, zendila maiyafuainde morotfuar hédmot gora, etaat gora hók, endila bone. Walirrijali alayhinna darajah. Ar morotfuain ókkolólla bóli, e maiyafuaindor uore arekkán daraja beci. Yáni maiyafuaindor uottú morotfuaindore zekkán niki kawwam edde sordar banaiyé, yián Allar ekkán fodilot. Ar-rijalu qawwamuna alan nisa bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allar special fodol loiyóre. Yar baade maiyafuaindolla talakor milkiyot nái, talak donor hók nái, morotfuaindolla talak donor ekkán hók asé. Ei etebare maiyafuaindor uottú morotfuaindor ekkán dorja de position edde ki asé, tobka asé. Wallahu azizun hakim. Ar Allah subhanahu wa ta'ala nizor zekkán niki córiyot kaim goijjé, nafez goijjé, difeçáiye, yián made galeb. Ar endila gorí ke difeçáiye, morotfuar uore maiyafuar uottú fozilot loiyóre, iín made Allah ta'ala beca beci hékmot wala. Allah ta'ala beca beci galeb wala, ar Allah ta'ala beca beci hékmot wala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته